ꓪꓴ-ꓢ ꓔ ꓙ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ ꓒꓲ-ꓡꓲ-ꓒꓲ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 11 ꓝꓲꓸ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓠꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓚꓬꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓟ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓠꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓓꓴˍ ꓡꓰ ꓚꓬꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓬꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓽ ꓥꓪ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓥꓪˍ ꓟꓲ ꓫꓵˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓒ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓡꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓔꓯ ꓛꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓬꓱ ꓓꓳꓽ ꓐꓬꓱˍ ꓟ ꓢꓰꓼˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓧꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓔꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓗꓴꓽ ꓔꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓐꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓮꓽ ꓚꓵ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓥ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓚꓬꓹ ꓗꓷꓳ꓾ ꓡꓳ ꓗꓷ ꓓꓴ ꓚꓬꓹ ꓗꓷꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓕꓯ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓔꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹˍ ꓐꓰ ꓫꓵꓻˍ ꓟ ꓒꓲꓼˍ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓶꓻ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓯꓸˍ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓦ ꓢꓯꓼ ꓓꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓷꓸ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓛꓬꓻˍ ꓟ ꓥꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓳ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓒꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 16 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 16 ꓕꓱ 15 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓮꓽ ꓟ ꓥ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯˍ ꓡ ꓐꓰ ꓠ ꓠꓬꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ-ꓟꓴ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓳ-ꓠ ꓬꓲ ꓤ ꓢꓲ-ꓟꓴ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓶꓼ ꓙꓳ ꓫꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓪ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓥꓪ ꓝꓮꓲ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓥꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓒꓲꓽ ꓓꓰ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓜꓶꓽ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓫꓱꓹ ꓓꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓜꓳꓻ ꓜꓳꓻ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓲ ꓡꓰ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓸ ꓐꓯꓼ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓖꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓢꓷꓸˍ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓬꓯꓼ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓥ ꓡꓳ꓾ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓟꓳꓻ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓒꓳꓹ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓒꓲ-ꓕꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓽ ꓣꓳ ꓙꓳ ꓫꓱ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓮꓸ ꓒꓲꓽ ꓓꓰ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓥꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥꓪ ꓜꓶꓻ ꓔ ꓬꓰˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮꓽ ꓐ ꓮꓸ ꓟꓸ ꓬꓲꓼ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓶ ꓢꓴ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓙ ꓖꓴ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓬꓰˍ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓓꓴꓽ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓡꓰ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓐꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓧꓹ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓙꓳˍ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓶ ꓔ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓪꓴꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓓ ꓟ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓜꓴ ꓜꓴ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓒꓴ ꓓꓴ ꓜꓳꓻ ꓜꓳꓻ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓞꓳꓹ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓞꓳꓹ ꓗꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓯꓼ ꓙꓱ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓲ-ꓕꓲ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓠꓬꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓬꓰ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓢ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓱꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓚ ꓔꓬ ꓟ ꓖꓴ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓦ ꓔꓳ ꓡꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓳꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓖꓶ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓰꓽˍ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓡꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓗꓳꓸ ꓡ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓤ ꓖꓴ ꓥꓪꓽ ꓣꓳ ꓧꓪ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓴ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓴ ꓤ ꓖꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓕꓯ꓾ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓝꓸ ꓓꓯ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓥꓪ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓦ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓠꓬ꓾ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓟꓲ ꓔ ꓟ ꓟꓲ-ꓢ-ꓬ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓪ ꓢꓯꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓠꓴꓽ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓴ ꓮ ꓐꓲ ꓫꓸ ꓕꓲ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓔꓲ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓡꓳ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓰ ꓦ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓚꓵˍ ꓟ ꓡꓰ ꓪꓴꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓟꓲ-ꓢ-ꓬ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓖꓴ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓢꓷꓸ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓶ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓐꓰ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓞꓲ ꓑꓴ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓡꓰ ꓥꓪ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓬꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓢ-ꓟ-ꓡꓲ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓥꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓟ ꓟꓴ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓣꓳ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓶ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓣꓱꓽ ꓬꓰ ꓙꓰ ꓡꓯ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓪ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓟꓲꓸ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓳ ꓙ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓟꓴ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓰ ꓛꓲ ꓗꓳ ꓡꓳ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿